Tamassi tikilluaritsi. Palaseqaqqaatigut arpatsitsineq. Arpaliutsitsineq. Arpattartut Peqatigiiffiat Qalak 09 aasaq aggustip 14-ianni 2018 aasaanerani pisarnermisut palasip qaqqaanik taasartakkatsinni unammisitsilluni arpatsitsivoq, tassa aqqusernup sinaaniit tappavunga qaqqarsuup qaavanut. Arpatsitsinerup saniatigut aamma pisuinnarluni majuarnermut unammisitsisoqarpoq. 2013-imi aallarteqqaarpugut. Der er lodtrækningspræmie nemlig. Åh ja. Tassa ullumikkumut tassa ingerlattarparput ukiut tamaasa. Aasarissoruttornerani aamma aasakkut pisassaqartinneqarnera piniarlugu taanna aasaanerani atorluartarparput. Pisuttut arpattullu qaqqarsuup qaavanut apuuteqqaanniuttussaapput, tassa unammisut qummuinnaq ingerlassapput. Qummuinnaq taanna aalajangiunnikuuarput arpaliuttoqassasoq. Una akisussaaffik annertuugami ajutoortoqassappat soorunamilimi sapinngisaq tamaat iliuuseqartussaavugut. Taamaammat imatut aalajangernikuuvoq qummuinnaq arpaliutsitsisarniarluta maanngaanniit aallarpata minutsilersorlugit qummut apuuppatalu tassa. Arpaqataaniarlutik takkussimasut ilaasa qaqqarsuaq ataasiaannaratik qaqisareersimavaat pisuinnarlutik imaluunniit arpaffigalugu. Taamatut majuaraangakku naliinnaasumik pisorujoortarpiuk? Naa, sapinngisamik arpallattaallugu sukkasuumik majuartarpara uninnaveersaarlunga, suu. Ukiup siuliini sapaatip akunnera tamaasa arlaleriarlunga sapaatip akunneranut majuartarnikuuara. Tappikunga arparujoorneq misilittagarajuk aamma? Ilaana arlalippassuartigut misilittartuartarpara aputaarniariaraangat ilaanni aputeqarnerani suli aamma majuallattaartuartarpunga. Kisianni upernaaq manna ingasanngilaq immaqa pingasoriaanneq. Tassa majuartartut arlalissuugunarput. Ullormut arlaleriarluni inunnik qaqisoqartarpasippoq, tamaa qaqisoqartarpoq. Suu. Sivinganertigut taamaallaat sakkortuumik qummut pisunneq atugarinerusarpara narluummigaangat arparuusaarneq. Taavalu aallaqqaataani una manimaarnera atorlualaarlunga arpassinnaasarpoq, kisianni qummukajaaq sakkortunermik pisulluni sakkortuumik atornerusarpara. Qalak 09-p qaqqarsuup qaavanut arpatsitsisarnera aasaaneriinnaanni pisarpoq, peqataasartullu amerlasoorsuunngikkaluartut arpannermik ingerlataqartartut peqataasarput. Ilai siornatigut unammeqataallutik ilaareersimapput, ilailu aatsaat unammeqataalerlutik. Arlaqarpoq nuannarinni tassunga palaseqaqqaatigut majuarneq. Kisianni aamma aasaanerani aamma inuit atorluartaramikku aallaarsimaarlutik taamaallutik aamma amerligisassaannaavoq ukiut kingulliit. Siullermeeratta arlaqarpoq. Amerlanerpaajugatta immaqa 20 tungaannerpugut. Aamma pisuinnaat tikilluaqqusaapput tassa taakku ilaatittarpagut aamma. Aatsaat misilerpara. Suu. Kisianni tappikungallattaartarnikuuvutit. Suu. Arlaleriarpara, suu. Sapinngisamik piffissaqartillunga majuarniartarpoq. Ukiut kingulliit ilaanni ajorama periarfissaq ajulaarama, simagami uannut ajornarnikuugami. Uanga aappassaajunngikkuni pingajussaa ilaalerpunga maani unamminermi. Qaqqarsuaq 544 meterinik portussuseqarami sivingasoqartiterlunilu arpattoqarnerani isumannaallisaaneq pingaartinneqarpoq nakkutilliisoqartinneqarlunilu. Allunaasalersornikuuara nappaquteeralersorlugulu, immaqa sillimaniarneq taanna eqqarsaatigalugu. Tassa taakkua aqqutaani naapitassaapput. Imatorsuunngitsut allatigut, soorunami aqqutaa maleqquneqarpoq una nalunannginnami sukkornissaq taanna. Aqqutaani nakkutilliisoqarpoq qeqqani, arlaannik ajutoortoqassagaluarpat sillimasussat. Ukiuni kingullerni palaseqaqqaanut aqqutaa nunni aqquteqalernikuugami imatut taalluaannarlugu. Tummaata taanna ersarittorujussuuvoq. Mianernarpallaarunnaarnikuuvoq. Qummukartaleqqaaratta imatut aqquteqannginnami. Aqqutaata qeqqani nakkutilliisoqarpoq taavalu qaarpiaani apuuffimmi apuukkagaat nalunaartartut taava minutsit maanngaanniit tigoqqaarpagut. Qummuinnaq saalluta ippinnalaarpoq taanna. Aatsaavissuaq misilippaami minutsinarsuillunga uungaanngitsoq pikunga. 1:02:55. SSP arpattartuni ukiukkut arpatsitsisoqaraangat piffissami nalunaarsuineq Paulikkut ukiorpassuarni misilittagaqarfigilluarpaat siulianilu oqarneratut qaqqarsuarmi arpattunik piffissamik nakkutiginninnerminni qummuinnaq isigalutik nalunaarsuinertik ippinnalaarneraramiuk tamatumunnga pissutaanerarpaa. Laangernermi minutsilersuisuugajuttaratta laangernermi titarneq isigeqqissaartaratsigu tikiffissaat massakkut raatiukkut tappikani Palasip qaqqaata qaani apuukkaangata nalunaartarneri tappavunga saaginnartut allaalaarpoq. Inoqarpoq marlunnik ukua piffissanik tiitsaagaamik tallu tappikani apuuffimmi. Maanilu naqqani tiitsaagaat tassa taakkullutik imminnut attaveqatigiillutik raatiuaqqakkut suleqatigiipput. 9:55. Qulutak Møllerip ataasiaannarani qaqqarsuaq qaqereersimavaa ilaatigut arpaffigisarlugu siullermeerlunilu unammeqataassammat aperaara. Qanoq ingerlassagavit massakkut? Aasaq manna 34 sukkanerpaamik majuarpara, 34 minutserlugu taava ullumikkut angoriarusuppara taanna. Majaq unammeqataasareersimammat aperaara peqataasut arlaannik unammisaqarniarnersoq. Tassa ilungersoraluassaanga. Makku formiginneri malissavakka. Massakkut arlaannut unammillerniarpit? Naamik, nuannariinnapajaarlugu peqataaniaannarlunga ilaavunga. Suu. Unammisaqalaarpit? Ilimanaq. Sisoraatit unammiuartakkakka aamma ilaalerunarpoq. Ersersimaarniaraluassaaq. Ingerlalluarla. Uaneq. Pisullutik qaavanut apuuteqqaanniuttussat siulliullutik aallarput. Bastian. Taava Ulla kisianni hakkersimanngilaq. Piffissalersuinermilu Pauli, Lori, Aani Sofialu aqqusernup sinaani nakkutilliisuupput. Atit siulliit taakkartukkakka taakku taama saneqqutereerput aat. Pisuttut arfinillit peqataapput arnaanngutillu. Pisuttut aamma maannakkumut 1 time sinnilaarlugu ingerlanerani marluk amigaataapput, kisianni apissippaviliivipput. Pisuttut aallareermata arpallutik unammisussat arriitsunnagu qummut aallakaapput. Arpattut 15-it arnaanngutillu aamma. Affaa arnaapput affaa angutit, arpattut siulliit taakkua angutit apuutereersimarpaluk. Tuutu siulliulluni apuuppallappoq 25 minutsit sinnilaarlugit. Taava Christian Hjort Pedersen malisungaannarlugu aamma apuuppoq. Taava oqqaamma apuuppallappoq. Sukkasuut oqaatigineqarsinnaapput immaqa tassami. Tassami uatsiineqqiullu sukkasoorujussuuvoq. Oqilasuut qasujaatsullu aqqusernup sinaaniit qaqqarsuup qaavanut akunnerup affaa inorlugu sivisussusilimmik majuartarsimavaat. Ataatsimulli isigalugit ukioq manna arpaqataasut arnaanngutillu akunneq ataaseq inorlugu qummut ingerlaartarsimapput. Arpattuni sukkanerpaajunikuuvoq Martin Møller 22 minut. Taava uanga tulliullunga 23 minut inulaarlugu. Taava Carl Peter aamma 24 minut. Tamatuma missaaniipput sukkanerpaat. Halv time missaani sukkasuumik qummukartarpara. Kisianni ukiuni kingullerni eqqissillunga qummukartarakku ilungersuuterujussuanngikkaluarlugu. Ukioq manna ataasiinnarlunga eqqissivillunga qummukarnikuuara. Tassa halv time sinnerujussuanngikkukku ajunngilaq qummut. Tuutu oqaloqatigalugu sukkanerpaap 22-ernikuusimagaa. Joo. Angoriarneqarsinnaava ilinniit? Naamik, ilimananngilaq. Misileqqaarakku qassit 28 minutsit nikuuara. Kisianni kingullertigut upernaaq manna misilillaarakku 30 minut, 31, 32-miikkami. Neriuppunga 32 missaaniisinnaassasoq. Sungiusarpiarnikuunnginnama. Pisullutik majuartut qanoq sivisutigisumik majuartarnersut Tuutumut apeqqutigaara. Apeqqutaavoq immaqa en time tungaanut, en time sinnilaarlugu tamatuma missaani eqqissivillutik ingerlasarami. Arpaqataasut pisuinnartullu qaqereerlutik ammut uteqqimmata immiussaatiginngilagut, qaqqarsuarmili arpallutik misileereersimasut qularinngilaat, qaqqarsuarmi arpanneq sakkortuujusoq qasunartorlu. Qasunarpoq taama oqaannartoq qummukajaa sakkortunermik. Taanna qummukarnera sakkortooqarami arlalinnik. Qanoq igisarpiuk taamatut arparusaaginnaavillutit ingerlarusaarlugu qasunaq? Qasunarpoq suu, kisianni nuannersorujussuuvoq taama majuaruminarlunilu. Pikkunarpoq tassa nuannerlunilu. Tassa qummuinnaavik arpalluni unamminaqaaq, nuannerlunilu, tassa taanna nuannequtaa ilungersornartortaa uummatillernera sukakkaluttuinnarluni taamatut kisiannilu tassa nuannerluni, tassami aamma isikkivissuaq una avatangiisit nuannernermi taamaalilluni aamma taanna immikkuullarissutigivaa. Marlortukkut arpannerusarpunga taava qummut sivinganertaani qummut pisulluni sukkasuumik, sivinganerni arpalluni puannut sakkortusarnermik mianersorfissaalaarpoq taanna qasusarnianngikkaanni. Qalak 09 qaqqarsuarmut arpatsitsisarnera aasaanerani ingerlanneqartalernikuummat Tuutu aperaara amerlanerusunik peqataatitsisalernissaq anguniagaassanersoq. Avammut nittarsarluartalernissaa taanna eqqarsaatiginikuuarput soorunami. Avataaniit tikittoqartarnissaa eqqarsaatigissagutsigu taavalu soorunami oqarnitsilu taanna aasaanerani inuit amerlanerit aamma isorartunermut nunarput kalaallit inuiaqatigiit aamma imatut amerlasoorsuunnginnatta taamaammat aamma angalaniarneq akikitsuinnaanngimmat. Soorunami ukiut tamaasa ataavartumik taanna ingerlattuartussaavoq aamma qularinngilara nuannarilluarneqalerumaartoq siunissaq eqqarsaatigalugu. Sisimiunili najugaqartut arpannermillu nuannarisaqartut aasaanerani arpatsitsisoqartarnera iluarisimaarpaat. Qalakkut aaqqissuisarnera taamatut aasaanerani soorlu uagut SSP arpattartuni ukiunerani aaqqissuisaratta. Aasaanerani Qalak 09-kkut taamatut aaqqissuisarnera nuannerpoq aamma siuliani alanngorsuaq kaajallakkatsigu massakkut palasip qaqqaanut majualerpugut. Nuanneqaaq taamatut Sisimiuni peqatigiiffinnguit aaqqissuisarmata. Qujanaqaat. Ullutsinni aaqqissuussinerit suulluunniit aningaasanik naleqartarput aamma Qalak 09-p qaqqarsuarmi arpatsitsisarnera. Arpatsitsinerlu piviusunngortissinnaajumallugu aningaasaleeqataasunik tunuliaqutaqartarput. Pacific-kut Arctic Circle Race taavalu Butik Inuk, Lars KS, torrak, qujanaq. Tapiisinnaammat taamaalillutik aamma pissarsiaqassapput ukua peqataasut. Taavalu anuni makitsinermi tunisisussaalluni. Qalak 09-p 2018-imi palasip qaqqaani arpatsitsinerani pisuttut arfinillit apuunneranni tulleriiaarnerat Qalak 09-p allattugaataani ima inississorsimapput. Nummer et-iuvoq Paninnguaq Olsen, 51 minutsit 20 sekundillu. Nummer to-iuvoq Bolette Waala Olsen, 59 minutsit 48 sekundillu. Nummer tre-iuvoq Kasper Lundblad Larsen, akunniataaseq minutsit marluk 55 sekundillu. Nummer fire-iuvoq Sofia Møller, akunniataaseq minutsit tallimat 16 sekundillu. Nummer fem-iuvoq Sara Poulsen, akunniataaseq minutsit 14-it sekundillu qulit. Nummer seks-iuvoq Malene Christensen, akunniataaseq minutsit 18-it 56 sekundillu. Arnat arpanneranni tulleriinneri ukuupput. Nummer et-iuvoq Karen Noersen, minutsit 31 37 sekundillu. Nummer to-iuvoq Anne Mette Noersen, 34 minutsit 37 sekundillu. Nummer tre-iuvoq Hemi Heilmann, 35 minutsit 18 sekundillu. Nummer fire-iuvoq Arnatsiaq Rosing, 38 minutsit 20 sekundillu. Nummer fem-iuvoq Rita Lyberth, 39 minutsit 13 sekundillu. Nummer seks-iuvoq Hansine Berthelsen, 45 minutsit 31 sekundillu. Kiisalu nummer syv-iuvoq Lucia Nevi, 47 minutsit 29 sekundillu. Angutini apuuteqqaartuuvoq Niels Dudu Berthelsen, 25 minutsit 30 sekundillu sivisussuseralugu. Qalak 09-mili siulersueqataanini pissutigalugu unammeqataasutut naatsorsuunneqanngilaq. Siulersuisut aalajangernikuupput sumulluunniit issisimagaluarmat pinnattussaanatik, tassa kisianni arpaqataannassaagut taamatut unammeqataallungalu isaasalerlugu. Taava ukua tassa unammisussapput, pissanganarpoq Bjarnikkut qanoq inissisimanissaq. Pissangagisailu tulleriinneri ukuupput, tassa angutit arpanneranni. Nummer et-iuvoq Christian N. Pedersen, 25 minutsit 54 sekundillu. Nummer to-iuvoq Bjarne Herbert Hansen, 28 minutsit 58 sekundillu. Nummer tre-iuvoq Christian Kreutzmann, 29 minutsit 28 sekundillu. Nummer fire-iuvoq Caspian Pukka, 33 minutsit 2 sekundillu. Nummer fem-iuvoq Qulutak Peter Møller, 33 minutsit 10 sekundillu. Nummer seks-iuvoq Majak Heilmann, 34 minutsit 55 sekundillu. Kiisalu nummer syv-iuvoq Ulrik Boersen, 51 minutsit 4 sekundillu. Nuannerunaqaaq, pisuttuamik tamarmik apuuppallapput. Anersaalaannguassaaramik tappinga avanneramassak iluaannassaaq ipperneqanngitsoq.